Engari anhaxutanhaxka chíni mótsitarakuarhu jimbo, anhaxuta chíni mótsitarakuani, ka sési andisï péra, ka indeni jájkichani jimini jatsieri volantili kalakua, ka xérpintsï xiranda ambe iámu jásï chíni mótsitarakueri ambe, xérpintsï inde licencia alikata, ka inde mótsitarakueri ambe xiranda, ka inde aseguranseri ambe xiranda, xérpintsï. Ka inde juramuti polisieri ótikini kulamalintani ambe, ka t'u indeni étskuntsï luz chíni mótsitarakueri incharini anapu, xérpintsï iámu jásï xiranda ambe, ka áxamu ikichakueni jámani jalani. Ka polisiekini jatsisti para ma repentku kulamalini, eskari ók'u sésikua íntskuni pa inde jirinhantani ambe, ka engari nómbe jásï ikichakueni kámani jaka, t'úri ók'u alientani eska no, ka inde juramutanha ma repentku uandaxka, ka inde chíni mótsitarakua ikichakueni xalarani jalani eskari kámaxaka incharini, no sési jásï ambe, indekini óti mítachini, ka ótikini jirinhachintani ambe incharini, inde atajpikuarakueri ambe, ka no jámani jimini ikichakueni jásï ambe kámani jalani incharini. Jimboxi inde, enga chánksïni jinguni nirani jaka k'uiripucha incharini, ótixi pínaxi pakaranhasï, ka t'újturi ók'u pínaxi pakarani engari no uéka uandani. Jimini jamberi inde juramuti ótikini alini eskari pínaxi pakaraka, o engari t'u uékaxaka uandani ambe t'úri ókari uandani, ka engari ma repentku uétarhiska t'u engari indeni pámpirika indeni mótsitarakuani kámani jaka, ka engari nómbe jatsika úkua ambe, t'úri ók'u kulamalini indeni k'éri juramutini polisieri ók'u késtakulini, ka enga indekini ma repentku alixka, áxamu késtakulini, jatsixkari para kulanderani, ka pínaxi pakarani ka no manakulini.